Allah, inna ɛmmi ma ra imun dik. Tiri ixtin walu ntḥnṭ zzbara ad rarn tusantin laskum izana. Ayyih, lfikra lli s nnit tfulki. Izḍar a sis nssimɣur lfirma. Lḥajj ira ad isiggl mad as ittqabaln lfirma. Maci darx Ɛyad. Iwa Ɛyad, hatinn iffaɣ f winns, iffaɣ f lfirma. Ttu ɣayan. Nkni d tarwa nnɣ ixṣṣa a ng, rad ng afus ɣ ufus, nssimɣur lfirma bac a tssusm lḥajj. Lḥamdulillah, tiwargiwin inu kullu lli ttmnniɣ qrrbnt. Imma nkki ur gint ɣir tiwargiwin yaḍn. Ixṣṣa a nẓr kra lmuhndis n lfilaḥa lli rad aɣ iml kra n tɣarast tamaynut, mad aɣ isfal kigan lɣllt. Ar am sawalɣ f ufrux lli isbaddln tudrt inu, issittu yi kullu ɣaylli izrin, kmmi ar tsawalt f lmuhndis. Nkki ur jju ra k saqsaɣ, macc kiyyi iɣ inna trit ad didi tsawlt, rad iyi taft ɣ tama nnk, ar ak sflidɣ. Layla, kmmi ka ad sul yi ɣid d tarwa. Kmmi tafukt lli isfawn tudrt inu. Nkki dik s sin, yan a nga, ɣir usin ɣayan. Ɣir ṣbr. A Rbbi, a Rbbi. Rbbi. La, la. Rbbi. Ɣir ṣbr, ṣbr, a ultma Ɛica. Ṣbr, had iwis rad d yack. A sidi Rbbi. Ay. A sidi Rbbi. Ay. A sidi Rbbi. Ay, ay, ay. Ɣir ṣbr, ṣbr. Fissaɛ, fissaɛ, fissaɛ a Rbbi. Ullah a ḍḍbib mad as iskar. Ma daɣ gan imṭṭawn a? Ssaɛdiya a kullu iskrn lmuṣiba. Tggawr ɣir tnna yak tra ttrẓm, ur tḥccim ur tɛriq. Wa dars lḥqq. Maxx mad akkʷ ɣidinn tufa lli ra dids? Tudrt nns kullu tt dduna falju diwin. Tgit bdda tzibzibt. Ur jju d gik idr urgaz. Lḥajja, irgazn ad iddun ttllaqn utn tnt id ɣir bla yan urgaz. Hati ur ta jju tgi. Hati kullu ma ddan gan ɣikan. Kmmi ur jjun a yargaz. Ajj iyi ad gnɣ. Allah a Ɛli, mnck ann tkkit, tmaṭlm inn. Ar d iɛfu Rbbi, ar tt nsttl, bḥra s tggawr. Waxxa, waxxa, yallah hat, yallah hat. بسم الله. Qqim tggawrt. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. Wak wak a Ɛli, mnck ann tkkit. Wa rad njmɛ. Bismillah a ibba Rqiya. Bismillah. Bismillah. Ta yan ur ra didi ikcm, ad zriɣ tawuri inu. Wa ɣir zayd, hati innas ad giɣ. Waxxa tgit innas, ra zriɣ tawuri inu. Ibba Rqiya tssn ɣ ixf nns, tssn ma ra tskr. Yak illa kullci ɣinn? Ayyih a Ɛli, illa ɣinn kullci. Iwa ṣafi. A stt ifukku Rbbi ɛla xir. Ya Rbbi. Ya Rbbi, a stt tfukkut ɛla xir. Rbiɛa, maxx lliɣ d ur yucka dda Lḥsn? Tssnt a ultma nu Faṭima, ur iḥmil zud ɣika. Tmaṭl nn ibba Rqiya. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. بسم الله، لا إله إلا الله. Azur s ufus. Qqn imi nnm. Yallah. Ya Rbbi, ya Rbbi, ya Rbbi, ya Rbbi. Illitun, ɛla slama nns, labas dars. Afrux immut, iga yas wabuḍ ɣ tqqayt. Ma k yaɣn a yiwi ḥnna? Matta lḥalt ad tskrt ɣ ugayyu nnk? Maxx ma skrɣ a inna? Ur a tcttat, ur a tssat, ar ka txmmimt. Ukan ini tssnt lmakan lli s tbbit ddrus. Ssnɣ akkʷ ma k yaɣn. Ad gik ur iɣama lḥal. Hat argaz n ṣṣaḥt ad tgit. Iggut ma kkan ɣ istis n ayt uduwwar. Ukan a inna nttat ka ad riɣ. Ad ak nsiggl xtalli kullu ixyyrn ɣ istis n ayt uduwwar. Ukan akudan ini Ssaɛdiya tmmt s lfqsa. Ha inna, ur tt yadlli akkʷ riɣ. Ass izwarn kunni ka stt flli d isbzzizn. Tackt d ɣila dari tinit ad as rẓmɣ. Ur as ufiɣ a inna. Ur as ufiɣ. A fllak iɛfu Rbbi a yiwi ḥnna. Ḥamid, ça va? Anta laburi? Ɣir d lwqt a Musṭafa. Yak tnḍrt? Illa ɣid kra ila mliḥ. Iɛfa flla Rbbi. Ur a sul ttnawalɣ ɣayan. Yak. Fllak iɛfu Rbbi. Iɛfa fllak Rbbi. Ax a Ḥamid. Ad d ka ur turrit ṣṣbaḥ ar srs ttllit. Akudan ra tt taft, iɛfa Rbbi. Iɛfa flla Rbbi. Iwa bismillah a lfqih. Bismillah, sidi, akkadin-nnun. Nḍalb i Rbbi tabaraka wa taɛala ṣṣbi ad immutn ad t ig Rbbi d ṣṣadaqa. اللهم آمين. Ifka uqbal i lwalidayn. Nḍalb i Rbbi tabaraka wa taɛala ad asn ifk ṣṣbr. اللهم آمين. Nḍalb i Rbbi tabaraka wa taɛala ad t ig Rbbi d rrkis-nsn askka yawm lqiyama. اللهم آمين. D yaḍnin a sidi Lḥsn, wṣṣa illi-k ad tṣbr. Han ṣṣbr iga miftaḥ lfaraj. A fllas ixlf Rbbi angaẓ, a fllas ixlf lbzaza lli tusi, ad as iɛawḍ Rbbi s wiss sin. إن شاء الله. بحرمتك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Xir. Ya Rbbi, ya Rbbi. Ya Rbbi, lḥrma Rbbi. Ya Rbbi, lḥrma Rbbi. Bismillah, bismillah. Ya Rbbi, ya Rbbi, lḥrma Rbbi, lḥrma Rbbi. Ih. Ana is tḥnna, iwi-s ur immut. Ntta ar as iga cwi, ntta ar as iga mẓa afus ɣ ljld. Ɣir ṣbr, ɣir ṣbr ukan a ultma Rbiɛa, ad ukan ur tallat. Hati kmmi ssaɛt ad a s tḥtajja Ɛica ad dis tbiddt. Ɣir ṣbr, ṣbr. Aḥ ya ukan illi ḥnna, hati iwi-s a s rrja tigllint, walli-ns izwarn ayan. Ur tnt tsahri ɣ lmut n Lḥaj, ur tnt tsahri ɣ iwi-s. Amin. Amin, istḥmmal, amin. Ad ukan ur tallat a Rbiɛa. Yuda-km, yuda-km, a ḥnna yuda-km. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɣir ṣbr a ultma, ɣir ṣbr. Illi ka ttqddamni. Mac tcqqa tasa. Ul-inu dim a tamddakklt-inu. Wllah ar smsifa is ira ma s ismun lḥal. Ḥtta yan ur siti iḥussa. Ḥtta yan ur issin mad illan ɣ ugns-inu. Ssnɣ is ur irxa ad tasit iwi-m tẓa wayyurn, tawit gis rrja, aylliɣ d ilul, immt. Iwi ur immut. Kltum, ma km yaɣn, tkrst daɣ ignzi? Illi-s n gma-k tffaɣ f iwi. Ur sul iẓra bla nttat. Mad as daɣ tskr, a Rbbi sslama? Tgawr ar ɣila, tnna-k tra ad trẓm. Nkkni lɛib darnɣ tamɣart ad trẓm. Wa manzu tẓrit kmmi kra n tmɣart a tṣbr ɣikad lli tṣbr Ssɛdiya f iwi-m? Nɣd lliɣ tqlla ar txdm, hati ad tɛic. Iwi ibuddl, ur sul iga ɣiklli s t ssnɣ. Inna-yi ra ftuɣ s lmdint ad ẓrɣ kra n twuri mad skarɣ. A ya Rbbi, ma t yumn? Ḥaqqan ɣwan ar ka daɣ ittnbar i kra, ar fllam t ittntal. Aḥ ukan. Nkk ukan a mu rad tbbi tasa-nu. Yallah ḥra t myarɣ, rad daɣ iftu. Ajj-at afrux ad iddu ad ig argaz. Imma Ssɛdiya, ka s tti ssaɛt ittu-tt gis. Han nkkni ka fllas ibzzizn i iwi. Asazkif. Ssnɣ izd nkkin a igan ssabab lliɣ tkcm illi tawja yad n tmukrisin ad. Imma nttat ur akk lli tra litihal ad. Aylli yumr fllas Rbbi ɣikad. Ḥtta nkkin flɣ nn gis. Ur nn uckiɣ ɣass izwarn ad ak iniɣ ma illan. Illi, tbaqi ad as nsawl, tkmml tṣbr. Mani ka s trit ad tṣbr? Qqnn kullu fllas iflwan. Mani ka s trit ad ttu baba-s lli tt izznzan, ijlu tudrt-ns? Wa sur dari illi udm ma s ad dis ttmaqqarɣ. Illi, lqlb-ns imqqur. Tẓḍar ad ak tsamḥ. Mac Sidi Rbbi icqqa nit ad ak isamḥ. Iwa, lḥmdulillah lliɣ ka tgit ɣiklli gik riɣ, lliɣ ka twrrit s uɣaras. Iqqan-iyi-d a baba ad kullu zriɣ may ad, afad ad sbaddlɣ tannayt-inu i ddunit. Imma yan wawal iṣḥa? Tnna-yi inna-k ra tddut s lmdint. Tɣzan akk. Ad dduɣ ad skrɣ kra n lxdmt mad skarɣ. Imma maɣ ra txdmt, ma ra tskart, ma ra dik ilhu? Aynna ka illan, ad gis ṣbrɣ ar d ibayn ma yufn. Iwa lliɣ iga lḥal ɣikan, max ad dari ur txdmt nkkin ɣ tḥanut? Taḥanut-nk ayan. Nkki hati mqqurɣ, a yi tɛawnt, ur sul ẓḍarɣ i walu. Awa ya baba, ad ur ttinit ɣikan. Ay tmẓẓit ukan sul, tẓḍart i ugayyu-nk. Is ka baba riɣ ad skrɣ kra n lxdmt lli ɣ rad afɣ agayyu-nu. Awa a iwi, nkki ur ra fllak bzzizɣ walu. Ɣilad argaz a tgit. Tẓḍart i ugayyu-nk. Aynna k iɛjbn tskrt-t. Ɣir yan wawal a yili ɣ ugayyu-nk, tigmmi n baba-k hati trẓm bdda. Akud nna tuckit, han tigmmi-nk ayan. Ad k iḥfḍ Rbbi a baba. Ḍalbɣ-ak ad iyi tsamḥt. Musamaḥa a iwi, إن الله غفور رحيم. Nkki samḥɣ-ak. Is ka gik riɣ ad tgt argaz ngr inggwan-nnk, a gik ur ḍṣṣan tazzanin. Ad k iḥfḍ Rbbi a baba. Ad k iɛzz Rbbi. Iwa, g argaz. Mmaqqarɣ baba-s, inna-yi ma trbit, nniɣ-as yan wazzan, inna-yi snuhnnu-t, snuhnnu-t, snuhnnu-t. Fiss, ad ur tsawalt. Ign. Ini-yi mbruk. Uruɣ yan wazzan ifulkin. Irwas Lḥaj baba-s. Yah, irwas-t. Ini-yi, ma rad as ng ism? Tacfin? Ɛala? Nɣd Anir? Uhu. Rad as ng ism n baba-s, Lḥaj Muḥmmd. Ccix Sɛid, dis nmcawar. Iwi, nɣan-t. Nɣan-t. Ad gis tasi lḥqq. Nɣan-t. Nɣan-t. Is fukkan? Ur ki nsgana, nkcm tidla, rad ak gis nskr lkḍran.